Dini jing dongphaidu Sengya Sambudhan Raji ha. Eraha masi baikho mojang si khlaihi gede khlaihi dong. Eraha Baidima Hadailai thidada masi school khulikha. Duha dain 6 dain 7 bo jakha. Odehe duha eraha bai slingyarao bo bangbi. Duha baiba ringyarao bo bangkha. Ode jang duha committee sarao jang sainlai bo mithirina. Juthai, ang Normona Hojai, ibu Sambudhan Raji ha dongyaba, ani eraha songkhairao, ani lugurao, ani abi, ada, ode misi news, Dima Hasao Grao Joma naba news feed khe thanks riladu, eraha uli program khlaibani, eraha photo naba khlaidada, Facebook ha haima sada jing khnari dada, eraha sugu dada haima ni khlaihi, thank you very much. Eraha jing ibu raji ha, jing ibu school khulima baodada, sgang baodada dongba, thikhabo success jayaba, success khlaiyaba, several circumstances ni khlaihi. Ode duha jing ibu hathuha ansarao ni parents buthu bo khainsuiba. Je ura Dibrai ha thangman de jain bang jaodu, ura la school dongba, Baidima slingriyaba, ura school dongba, sgang bo. Odebani ura thangman la jain bang du, bede khlaima, jing ansarao buthu la town ha dongbani, ringdaona nangyakha, ode sitsbani, jingbo committee khlai dada, mane masi school khulilai dada, salainang, ode sitsada masi discussion khlai dada, masi naba khlaiba, program khlaiba. Odehe khe opening khlaiman khlai la funds bo nangdu, financer bo nangdu, thikhabo jing la uli, mane first nisang program giribani, uli planning giribani, phap khlai dada saja habani, jing eran hainga jiro bukuni meeting khlai lai dada, committee khlai dada ni, ibu school khe Baidima Hadailai School, sada bumu deng dada khulinang, yawai sonang, sada masi basain dengba, odehe gaonburarao khebo jini erani gaonburarao, president, secretary, buthu haingarao ni, khrip jang discuss khlai lai dada, meeting khlai lai dada, request khlai dada, uli khulinang, sada khnari dada, busibo jajao lakha, hem sining jing khe, idi khlaikhala hamdaonang, jini ansarao buthu ringdaonang, goribdaonang, sida, sibani busibo jini yaohon ha dong, ode sada favor maibani jingbo masi asa mailabani khuliba. Odehe jing ibu May badain nising khuliba, duha 6 months running se, ibu school ni, ode ansarao buthubo eraha admission bo khlailakha. Ode fees bo duhala kisa khula mailadu jing buthu jang jing duha yawai laba. Jing la exact, mane pura school jada maiya photo sila jing next year ha phin gibin session start khlaiban sa ha buthu naima baodu, sainlaima baodu, sabo duha maiyadu sila ansarao khe laban la. Solai rima la nangma se, odebani jing era baikho ha ning naba khlaiba, start khlaiba, khlaida laba. Odehe duha ansarao bo fees riyaba jang ning masterrao khebo salary la rima nangdu, odebani buthu jang ning clear khlai talaiba. Bili fees lare? Fees de 150, odehe admission ha jing 200 laba. Admission ha 200 plus monthly fees 150 khlai dada laba. Ode session de jing 6 months time baoba, odehe 6 months ni yaohon ha jing exam lama hisab de. Ansarao khe beren khlai dada, duhala ansarao ni la group dong si. Mane group dongba, group A, B, C. Sgang ha first uli khlai dada dongba, duha ansarao ekdom ansa ansa yarao buthu bo duha ringdao ringdao khlai khabani, mane group A jang B sing khlai siba duha. Ode Nagarao ansarao bo dong, Nagasarao bo sling du eraha. Ode busibo first ha nursery ha phaiba la khribo ABC ning slingba se, oli ning era school ha phaiba la busi la yao bo suguba ringya, haiba ringya. Ode hamsi hemba ringya khona, oli baha duha la naiba lai khala hem sim ring jaokha jing. Odehe naji gaja jing. Saobisi duha student jai dong? Student duha 150 jai dong. 150 na? 150 ha giji si kisa problem jabani duha giji si phaiyakha. Exam dongba, bakal ba, naba jaba, tuition dong du, time khe maintain khlai phiyabani, giji si de duha de phaiyakha, 150 ha. Admission laba de 150 de laba admission. Student buthu la ibu Sambudhan Raji nolaini sining na baijin jung phaire? Sambudhan Raji ni sining, thikhabo era hariha Diham Raji ni bugini sakham de phaidu. Odehe, ibu khe la duha nisini course la bakhali jamhinang? Ibu khe jing 6 months course lengba, 6 months la jakha, duha ibu last hinsi naba jama, practice jama, buni ha exam start khlaima busi khe. Means group wise exam lama baoba jing. Thikhala phin duha exam ladu thikhala, bakhal nising new admission laphindu? Go December last nisang, December last nisang jing lama admission, ode January nisang phin second session start khlaima baoba jing. Odehe ibu khe salaimani khlaila branch ang first inspiration maijenba? Go jing hainga jiro buthu ni sate slaiba jar jar ansarao bo dongba. Ringrima mijingdu, malaini ansarao buthu baiba nukhala jing bo jar basa bisi khe ringrima mijingdu, bairima mijingdu, busi thangba maiya, jainbani Dibrai jainbani, odebani erani sate basa khlai dada start khlai to nang, baodada planning khlai dada, committee form khlai dada, ibu khe start khlaiba basa khlai dada. Ode thikhala ibu school khe salaiba ha nisi duha sosi ha naji baithai gija khe duha mane slingri phukha bo khe. Buthu jini teacherrao erani, ibu school ni teacherrao ibu khe busi thirana, alat jang. Juthai, ani mukung Mitali Langthasa, Dima Hasao Grao Jama, juthai, ispai bang kledam, juthai riladu. Baithai la go, mane important la Baidima ni, Jaophinbani, Jaobani, Madai khlimbani. Bokhe jing slingri du grao de. Renginbani khe bo slingri du hato hato. Ole duha la go pha satham la, ole bai bai nang ringkha. Sarao de khe charing rong ya do do de slingri dao lakha. Ode muri thaibo jing sugulaiba, bukhu jang bo damle ya kho bo bairi du. Ode muri jang bo da phin siri phin du. Bo phin bairi du. Ode kai da. Bokhe la, bo duha la student la bangbi. Thikhala bokhe nisi bede time table mane adjust khlaidu odehe? Slingriba la phinsiani sling phari khlaiba na, gibin gibin batch, time gibin gibin ri dada? First batch masi phaima group A ni, busin timing dongba 11 nisang 1. Bun yon ha next batch phaima from 1:30 to 4:30. Uli khai dada time deng baji. Duha masi grao sianang kho, duha baijima la jing duha tape recorder ba masi asba recording nising jing damba hala ora ha timing dong na. Ili ha ili jamdu, ba ili round nising ili jamdu, phin ili start japhindu. Busini main ha habi dongdu. Thikhala duha nisi slingriba hala, bo system dongna giri na ar damero bo dakna suni ba paiji ha, grong gro ha, asba competition ha thangnang. Odeba ha duha busi buthu baithai slaidu thikhala busi competition jaya mani busi thene murthai buthu thiridu na bude thiriya bude. Thiridu. Jing erani na ba bina, eran ade bina mani muri thai na ba rebri dada jing ne riba. Ekdom bukhe bo hamjama khasamari ladu jing sini ha bising sang bukhe de. Ekdom hamjama khasamari du jing krip bo. Bu muri thai slam dada, bun sao hamya mo, thikhabo muri thai slam dada, jing thane recording khlai ri dada, bu jing thane pen drive pasang ri dada era hariba, bun khlai hining answer buthu jini muri thaibo. Siba ringba, mit siba, baiba bo ringba, ode naji somoi ha, naji muri thai phaiba ha, jaophin bani phaiba, naji muri thai damba ha, baiji ma jaba, buthu ring khago, bukhe. Busin pura idea dong khago, bukhe na? Odeban duha bukhe, hamsin odeban se ring jaola baji. Jala hamsin hamba grao. Duha nisi 6 months duha slingba, slingribani, saoha nisi nadi mane experience maikha je miyarao se ringba laido, na masainjirao se ringba laido duha? Ringba lakhe bo ringdo, thikhabo masainjirao, jing hisab de masainjirao ringba laido. Masainjirao ringba laido na? Odehe, nadi age jaba, mane, bubthu khe slingriba laido, ar busi, mane, ulei yaba age jama nangre, nisi ni age mase limit. 12, 11, 12, two laido. 11, 12 year rao na. Buni bakhla ni subung khe, saosi khe ni admission khlaima, khlairima bodo thikhala. Bodo laha. 5 years ni thang la. 5 years, 15 years. 5 years, 15 years. Same to same na. School ha bidi thai do, nursery admission laba ha, teacher rao buthu, nursery ni teacher rao buthu problem jadu, dukhu maidu. Jing uli maikha, dukhu maiba ode de niya, mane khisa problem jadu. Thikhabo school ha teacher rao buthu problem jabani, bukhe phuri riya khala jaya da, odebani jingbo khalao hining, bukhe ede khlai, ode khlai teacher rao buthu, thik khlai da, siri du, sling ri du. Odehe, duha la baijima sini baisleng riba. Duha, odehe, nisi bo muri damyaba, khram damsleyaba, buthu khe la sling rima baodu na boya? Olibo baodu, in future ha. Sling rima mo, bude bude baiba ringma thikhala, muri bo khram bo ringma nangdu. Ringma nangdu. Khram muri damgin dongkhase, bayarabo baiphuba. Baima misi dongse, ko khram muri khe bo. Khram muri khe first sling dama nangdu, sling dama nangdu. Odebani duha ade miya khe bo, mane request khlai dada, era school ha khisa laba khlai dada, duha laba khlai riba. Khaba phariba. Khaba phariba. Ade gede laba khlaiba laoya kho, odebani, mane 2 months, 2 months singkho, miyarao buthu sgang hala, naba jaya, khisa bidi be jajaodumu, duha la ade miya phaiba da buthu hamsin khajakha, hambo hamjaokha, ade miya phaibani, odebani ade miya bo khisa, le school ha phaiba da bidi jajaokha. Chala, ang nisi khe hamjaoma khasaoma redu juthai. Chala, goi raha sumurun rajiya. Duha ansarao khe baiba sleng riba school khuliba, school khuli jaini Naga sarao khe bo nukha, Mala sarao khe bo nukha, so ang la, uli ma jaba laoya kho, 2 months singkho. Ujang 2 months ha, ska ani uksa sula busi sleng ribani ringbu ringla do, so ang phai jada, ansarao uksa khe yapri sorba ma ba to khe, majang si khlaidaokha, ringbu ringdaokha, odiya ang bo hamsin hamjaolakha, ibu ili khuliyaba la, jini jima sarao duha, jini bo baithai luthai la, gama tharma jakha, gama tharma jakha, da bunsi ibu hainai jero bujo uli buji, baolaihi busi hamba lama khe bao, school khuliya khe ang hamsin hamjaolakha, ubabo ang bo eraha admission bisibo ang khe laphaba, tangin jakha, ujang ang bo ibu khe hamsin hamjaola, hamjaoma khasaoma rila du. Duha du phaiginyaba maithai ha la du ulening ringyarao bo baigonang, odejang du busu habo ulening baiji baiji habo participate khlaiphunang. Thikhala ulening sgang bo ibu nolai nising baidada debiyaba subung thubo dong, busini sling riba, thikhala asa khlaidu je ulening ringyarao baigothing, jini geden sing wish khlailadu, aro ulening debo dephalangthing. Odehe grao masima ma siswa nangkho, ibu nisi school masi private nisi jang salaiba, bo hala Council geden sing la support ridna riya? Support no riya, odebani mane jing ning duha susibo, first abo jing request khlaiya kho, duha susibo mane duha susibo jing idi basa khlai dada start khlaibani, naba jaya sura duha la jing school bo nangjaodu, masi basa sura bo masi room nangjaodu. Odebani khisa mane secure tamani khlai. Masi office bo nangdu na? Om, jing bo nangjaodu, odebani appeal la khlaima baodu jing bo. Future hala, future ni khlai de appeal khlaima baodu, sani ya thangda. Odehe, duhani sorkar baikhobo ibukhe rikha na, baikho ribani nisi era baisnir baobo maikha. Thikhala bede baodu buni gosola? Ode CM sir uli khai dada baikho dang ribani ning tingla dini ning design ha era baikho baiba, niya la jing club basa sining ora hala 150 impossible se ora jaomun khe, ora ni CM sir khe bayam sining thanks ridu. Ibu baikho laba khai ribani, dini ni basa na trip answer buthu era khaidingba maidu, baiba maidu, slingba maidu. Ode in future jing, mane, jing next session ni khlai jing duha sing ning thangma baodu, jing khe modot khlaimani asa jajaoba, sebde asa khaidu. CM sir ni athang dada khlaimani khlai jing bo baodu. Duha eraha nisi baisling riba ha nisi nadi gasa problem maidu? Basabsu grong groha era nubale thikhala gari parking eraha, gari bo dengdu grong groha, space bo khisa problem jadu grong groha, era la baikho, sibana baikho se, gari kho sila slamya. Slamya. Thikhala bobtu ni bari hala bede baodu? Jing first gaonbura jang sainai bahani, jing gaonbura ni jing je naba phaiba. Order riba je nisi board phari ha, on Sunday not allowed, vehicles are not allowed on Sunday. Odebani sira rebri ha, time bo rebri ha, sira jing reb bo rebri kha board je, thikhabo jing nalai bo phai dada gari de masi magin de maila base eraha. Dini bo uli ning mai base Sunday a, ibu time nisang ibu time. Duration ning deng du thikhabo busi deng la khala nadi sma pho. Thangi thangi la nohala mo chit sifia. Sabo request khai du je daning daning ha uli dengya khala hamdao nangmu. Mane nisin bo ansarao sling ma se, jing bo ansarao sling ma se. Odebani khrip ni khlai bao dada mane dading mu le baoba request khai du. Grang grao ha ibu baikho khe la lak lak khorso khlai da nung slam riba se na. Ai bo khe la mojang si dengma bo nang re. Nang re, oh. Ode he thikhala sare hala ser bo sur phai dada kham bo khamlai du, botol bo masi magen eraha nuyabo dong. Thikhala ibuni khlai he masi khorong dongma nang jao na nang jao ya? Nang jao du mu. Masi pura boundary khai dada deng dada lock system uli khai dada deng ma baikho la odebani standard dongma nang dumo masi na. Boundary mane, side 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 side. Gibin habo nuba masi magen nolai ha. Te mesep bo galang ladu, burun bo thulang ladu, odebani baikho khe la nadi bo, nadi thima bo, bisle jini baikho ni boundary. Baikho khe mamang khading dada, masi gate deng dada, deng ma nang dumo, uli deng ba nure. Jini nuphai dada gabang nang khaja lakha bede thikhala ili school khuli kha thikhase ansarao bo masi slingba maiba, odejang jingbo kosis khlaidu je nisini bo bayaba khe mulukha phunirman khlaihi. Duaso siha era sling riyarao saobisa du? Oh, president na? Oh. Jing current la masi nangdao khe jing la khali je dula bai phiya. Andar bo jadu bo bai na, haja haba bsaim dong, andar jaba bsaim bo dong, sala, aro jing la dek jang se baiba, hor la susmai dam phiya. Odebani lai current nangjao dong bo, current khe jing supply, mane bo supply phiya. Era la baikho la connection la dong bo la dong, era la jing la gija si nangba, era la jing la baikho ni masi khum jige sing bala bala, bibra janang ya. Ojang jing la maiya, siya jai. Duha de, adeni noh phang, adeni nolai ra gaba sini bani, bisi noh ni charge khai ba, itu baidi baidi. Mane era permanently masi current nangjao du mo. Nangjao du mo. Jadu chere, thank you.